Hi, Facebook-ot ho ba YouTube-ot ho, nanan social platform-ot ajkal naj gan do hamakkai tumi seyo ba dego. To mor hoda jatte najanar do balokkani kola kousol age. Hiye hujiye palle palle najon, hiye mono duge hani hani najon, hiye otirikto mono suge homor page page najon. Te ei putrobo Bimole te hengeri naje. Mui thinking gocchonge, karon ajkal digital jug, right? Digital jug, jugko change oyegoi. To normally bhabe jebhabe ami naji, to se nachchanire ekkana modify guribar dorkar age ba goroj age bilinei mui mone gorong. Personally mui mone gorong. That's why mui najanar ba anondo upobhog guribar ekkan simple tricks mui bar gocchung. Je tricks-an ecche mui tomare hobatte jangor ba dibatte jangor. And I am damn sure, I am damn sure, jodi tumi se jinissan gorode oi, tomar porishromo hom obo and definitely anondogan tumi peba. Karon naj gan ami hitte guri? Anondo pebatte, monan huji guribatte. Mon tomar 100% huji obo, and obviously tomar najanayo obo, but ekdom bina porishrome naj tomar oi jabogoi. Karon tumi babi so, najode somoy onek somoy otirikto josh beju dili, right? Josh beju dili ami otirikto bej naji, najode najode hoyto ba onek somoy amar theng beji di pelei ajar hei ai, othoba amar bej homor pagade somoy homorbo amar band oine krok guri buyo esut homor piri ami bajei. Jar karone amar prochur tenga amar horoj on. That's why mui ekkan solution bar gocchung, najana do haje lagiboi oi, jinganit jogon, manob jinganit jogon jonmeyei, anondo phurtigan do lageyoi, to amar najanagan amar lagiboi oi. Te mor hoda jatte hono jehetu jugko poriborton oye, jugko palta jeye, to najanagan ano, najanar je system an, puroni je najanar system an, se najanar system ano amar hono change gorana goroj age bilinei mone gorong mui. That's why mui bekkunor bale ditte, specially amar Changmagunor jiguni naj gan priyo, jiguni homor page page naji naji muju jadon, porishrom gotton, otirikto porishrom gotton. To mui taratte ekdom, ekdom, ekdom soja ekko, simple ekko, mane ei najor ekkan ei tricks tomatte mui baneyung. Se jinissan tumi jodi apply gorode oi, mui ekdom guarantee dinei hongotte tomar aram lagibo, lagibo, and manuchchuniyo posondo guribak. Definitely ekdom tumi aram peba, plus je tomar nachchani sebo, se nachchan je nahi sebo, bekkunor gomo lagibo. To aja gorong, tomar gom lagibo. Te gom jodi lagede oi video bo, se hamakkai ekka mo page-o follow goccho, like goccho, ar manye mujunge share goccho. Sade manyeyo se paron para, jiguni homor pagade ekka hosto padon, biguni najibar tarar onek somoy mone goro, ekdagi, ekdagi naji no janon, naji no janon, but tara najibar pane oi, hintu najode gele manye hi hon, tarare ajon. To mui bek dik digedi bibesona, bisar, bisleson gurinei mui ei system an baneyong, najanar ei notun system an baneyong, je najanar system an tumi jodi ekbar use gorode oi, definitely tomar anondo dol lagibo, lagibo, ebong jonme jonmantore manuchchune tomare monot ragebak. Okay, to tumi degor iye iyot mor thengan, and only ei paccho je thengo angul agon mor, ei paccho thengo angulor maddhome mui tomare ei chin nachan poribeshon guribatte jangor. Yes, but one thing, one thing I would like to request you, je tumi mane feel goccho, feel gora lagibo, feel guribo, mane mone mone tumi feel goccho, right? So let's get start. Five, four, three, two, one. Tup, tup, tsh, tup, tup, tsh.